¿Tlen otikchiu ipan tonali domingo, temachtiani? ¿Domingo? Tonali domingo nikpia miak tekitl ipan nokal. ¿Uan tlen otikchiu? ¿O sí tikilnamiki? Ken nimichilis, nikchipaua nokal, nikinchipaua yolkamej. Oh, miak tekitl nikpia. ¿Tlen otikmomaseui ipan inon tonal? Onimomaseui yetl. ¿San yetl? Yetl. ¿Ika tlaxkali? Yetl ika tlaxkali uan kilitl. ¿Tlen kilitl? Kilitl. ¿Lechuga? Más verduras. ¿Tlen kilitl, temachtiani? Ah, kilitl ompa motemaka kilitl. Motemaka, motokayotia kiltsontli. ¿Kiltsontli? ¿Uan ika kaxtilantlajtoli kenin monotsa? Pues no sé cómo se llama eso. ¿Kiltsontli? ¿Kenin moita? Mota kemej xochitl. ¿Tlen tlapali kipia inon kilitl, temachtiani? Sí, es xoxoktik. ¿Xoxoktik? Es xoxoktik. Nochi xoxoktik. Nochi xoxoktik. Nochi xoxoktik. ¿Uan moyekpia? Ajá. ¿Uelik? Kema. ¿Kema? Kema, nochi kilitl uelik. ¿Kanin otikanato inon? Inon onikou ipan tiankistli. ¿Ipan tiankistli? ¿Miak patiyo? Amo, amo miak patiyo. Amo, amo. Non kilitl kinemaka se toaltepetlaka, ompa icha. Kema. Yejuatl kitekiti. Kema. Amo miak patiyo. Patiyo ipan tiankistli. Kema. ¿Uan ompa amo? Kema, amo, amo, ompa katki tiankistli, amo patiyo. Patiyo tleka kiuika uejka. Kema, kema. O sea, llevan lejos. Kema. Kema, kema. ¿Uan ijkanon otiya ipan tiankistli? Onikouato miak tlamantli iuijpa tlakuali. Oniya nikouato miak tlamantli, muchas cosas para la comida. ¿Tlen okse tlamantli otikouak? Xitomatl, chili, axox. ¿Axox? Axox, xonakatl. Kema. Okseki tlamantli. ¿Mitspaktia xonakatl, temachtiani? Amo, amo. ¿Tleka? Amo patiyo nompa, amo patiyo. ¿Amo? Amo, amo miak patiyo. No muy caro. ¿Mitspaktia, temachtiani, ajo? Kema, pues inon kimaka, inon kiuelilia tlakuali, que le da sabor la comida. ¿Kenin se kijtoa? Kiuelilia. ¿Kiuelilia? ¿Kiuelilia qué? Tlakuali. Kiuelilia tlakuali, le da sabor. Kema. ¿Kexki tomin otitlaxtlauak inon tonal? Kemej ome. ¿Ipan motlakuali? Kemej 150 noso 200. Amo miak. Amo miak, amo miak. Nikan ipan ueyi altepetl Puebla, temachtiani, kualtis tikmomaseuis san se tlakatl ika inon tomin. Ajá. Ah, nejua miak tlamantli pa timotlamaseuiaj kemej naui, makuili tlakamej. Kema, temachtiani. Kema, timotlamaseuia. ¿Akijken, temachtiani? Nechpaleuia, tonali domingo nechpaleuia ome tekitini. Ome tekitini. ¿Yeuatl uan? Nejua uan ome tekitini. ¿San eyi tlakamej? Ah, amo, se siuatl uan se tlakatl. Ok. ¿San eyi? Ye tiyeyimej timotlamaseuia. ¿Yeuatl uan ome tekitini? Ajá, tekitini. ¿Akin otlakuachiuak? Sí, tlamatlanki. Tlamatlanki. ¿Uan tlen okitlamachiuak? Ah, tlakuali, yetl, kilitl, chile ika totoltetl. ¿Se chilmoli o...? Kema. ¿Se moli? Ah, chilmamoli, kema. ¿Tlen yulkatl otimomaseui? Amo, amo, nakatl amo nimomaseuia. Amo, amo nakatl. Amo nakatl. Miak tlasojkamati, temachtiani.